وزٹ کتا و یک کورس ہم کتا۔ ہمیدا من انچو مطلب نہ دیستا کہ جنک انچو احترام بی آ کہ بلوچستان یونیورسٹی ء بی۔ ہمیدا جنک احترام ایون کہ خیال ہم باز دارت۔ تو بلوچستان یونیورسٹی آ منی ایکسپیرینس ایش ء کہ پورا بلوچستان ء یک دگہ اگہ احترام و عزت بیت، بلے بلوچستان یونیورسٹی ء باز عزت بیت جنک ء۔ تو منی خیال ء بلوچستان یونیورسٹی ء تعلیم حساب ء ہو۔ منی نا بلوچستان ء درائیں تعلیمی ادارہ انت توکا ہما کہ بلوچی روایت ہست، وتی جاگہ ہست، اے دگہ ادارہ پرچہ کہ مزاج ماحول حساب ء تو ای وتی جاگہ ہست، پرچہ کہ ہما روایت کہ ہست، ہمیں بلوچانی، پشتونانی، اے دے مردمانی نندوک ہیں۔ تو آ جنکانی سنٹر بہ باں، لینگویج سنٹر بہ باں یا اکیڈمی بہ باں، وتی حساب ء گندگ باں۔ چی وشے؟ بالکل۔ ہمے وڑے نا؟ جی سر، ہمے وڑے۔ اور بلوچستان ء تو خواتین ء عزت و احترام باز استے۔ و بلوچستان یونیورسٹی ء یک دگہ رنگ استے، دروشم استے۔ باز جوان۔ جی شرفدار اشکنوکاں، اچ کو صائمہ بلوچستان یونیورسٹی بابت اے وڑ گپاں کہ آیا ونتا، وتی تجربہ حساب ء، بلے منی خیال ء بلوچستان ء گیشتریں ادارہ انت توکا کہ بلوچی و پشتون روایت، ادے مہلوک وتی یک مزاجی روایت جنکانی ریسپیکٹ و عزت است انت، تو آ وتی جاگہ ء است انت۔ تو اقدار ویلیوز وتی جاگہ ء ہر جاگہ ء است انت۔ تو لازم اے فرق و تفاوت مہ بی کہ بی کو ایجوکیشن میں وتی جنکاں تعلیم ء چہ دور داریں۔ تو لازم ادارہانی کمی وتی جاگہ ء است انت۔ انجینئرنگ یونیورسٹی ء جنک ء سیٹ بی تو لازم اودا خضدار یونیورسٹی ء وانگ کپی یا آئی ٹی یونیورسٹی وانگ کپی یا لا کالج ء۔ تو لازم لا کالج ء بچک و جنک وانگ ء، ایگریکلچر یونیورسٹی بیچارے، اودا ہم فیمیل وانگ ء۔ تو اے باریں فرق و تفاوت مہ بی گوں۔ واجہ ما ترا ہمے جست ء گوں کو ایجوکیشن ء حوالہ کناں کہ اے بلائیں ہرڈلے وتی جاگہ ء است انت گوں، بلے اے نہ کہ درو اے وڑ ہرڈلے سمجھاں یا اڑاندے نہ سمجھاں، سرپد نہ آں، بلکیں وتی جنکاں وائینگ ء آں۔ بازیں مثال دیم ء آں، بلے باز انگہ ہمے گوشاں کہ بھئی جنکا میٹرک وانتا، ہشتمی وانتا، نوں مردین انت تو وانگ مہ بی، یا وانگ ء موقع مہ بی۔ تو چی سرپد ئے کہ کو ایجوکیشن چنچو فائدہ مند انت جنک واسطہ یا آئی ء وتی نقصان است، اے بابت ء شرح دے سر۔ یکے وہ زاہد صاحب کو ایجوکیشن ء ما تی سوال ء کاہاں، ساری ء میڈم ء گپ جو پاکستان ء مئے اسٹیٹ کانسٹیٹیوشن ء، مئے کانسٹیٹیوشن ء آرٹیکل 25 ہے۔ آئی ء توکا اے نبشتہ کتگ کہ اسٹیٹ ء ذمہ داری ہیں کہ ہر چکے کہ آئی ء عمر 5 سال ء بگر تاکہ 15 سال ء آئی ء را اسٹیٹ مفت ء تعلیم داں، آئی ء سجہیں ذمہ واری اسٹیٹ رگاں۔ آئی ء توکا اے نہ لکھتگ کہ صرف بچکیں زہگاناں تعلیم دیگی ہیں۔ اور مطلب سجہیں چک کہ آئی ء عمر 5 سال ء بگر تا 15 سال ء۔ اے میں جس اسٹیٹ ہے، آرٹیکل 25 ایکٹ ہیں۔ اور ہمیں وڑا پروونشل گورنمنٹ ہے 2014 یک ایکٹ ہے جوڑ بوتا، آئی ء کمپلسری ایجوکیشن ایکٹ گوساں، بلوچستان ہے جستیں صوبہ ہے، ایکٹ ہیں۔ آئی ہم گوشگ ہمیشیں کہ بلوچستان ہما گونڈو کہ آئی عمر 5 سال ہے بگر تا 15 سال آئی را صوبہ مفت تعلیم داں، آئی توکا بچک کو جنک کے تفاوت و فرق درکتے۔ دومی گپ نوں کہاں سکتے کو ایجوکیشن ء۔ اول وت تو بہتر ہمیشیں کہ کو ایجوکیشن ء چے کہ ما سپریٹ ایجوکیشن، سیگریگیٹڈ ایجوکیشن جنکانی بچکانی اگر ٹھیک ہیں، میں چاگرد یا میں دود و ربیدگ اے گپر چو پازیٹیو اگر نہ ہیں، ایشی مارا انچو اجازت نہ دا۔ اول تو گپ ہمیشیں کہ میں سیگریگیٹڈ انسٹیٹیوشنز بہ بنت، یونیورسٹی، بلے ادارہ کالجز انچو نیست آں، جی، سر، جی، ما بلوچستان ہمیشہ سرا۔ نہیں منگائے گا۔ بلے چونکہ میں ادا سچویشن کہ استن و آئیڈیل سچویشن نہیں۔ تو انچو اکانومی تئی نہیں کہ تو جنکانی واسطہ علیحدہ یونیورسٹی ہمینچو جوڑ بکن، بچکانی واسطہ علیحدہ یونیورسٹی جوڑ بکن۔ ما تنیا ڈیولپنگ کنٹریزانی توکا استے۔ ما مطلب ترقی یافتہ کنٹریزانی تو، ڈیولپ کنٹریزانی تو گون نہیں۔ اور ہمیں خاطرہ تو مرچی اگر تو بچارے نا، ما وتی اسکولانی گپاں جنے، میں ٹوٹل 15270 اسکول ہیں۔ آہانی توکا 10230 اسکول میں بچکوکانی ہیں۔ جی۔ اور 5040 اسکول میں جنکوکانی۔ تو اگر اسی ایوریج بکشے، 66% اسکول تے جو استے بچکوکانی اور جبکہ جنکوکانی اسکول تے جو استے 34%، مطلب مزنیں یک گیپ ہی است۔ انوں ما پبی خاطر ایجوکیشن ڈپارٹمنٹ ہمینچو کہ پالیسی جوڑ کنگا ہاں، ہمینچو کہ پلاننگ کنگا ہاں، میں ٹارگٹ اور میں فوکس اور جنکوکانی اسکول ہیں کہ گیشاں چہ گیش ما جنکوکانی اسکول جوڑ بکناں، گیشاں چہ گیش جنکوکانی اسکول اپ گریڈ بکناں۔ بلے ایشی توکا ہم چوشیں منی خیال ءَ خرابی نہیں کہ میں اگر گونڈو کو ایجوکیشن سسٹم برو، ما وت یا کو ایجوکیشن سسٹم یا ونتا ہاودا میں بلوچیں زہگ بوتگاں۔ اور منی خیال ءَ بلوچستان یونیورسٹی ایں یا کہ تئی بیوٹم ایں یا کہ تئی لسبیلہ یونیورسٹی ایں، تئی تربت یونیورسٹی ایں، تئی لورلائی یونیورسٹی ایں، اگر تو ٹوٹلی یونیورسٹیاں بچارے، سجیں یونیورسٹیز کو ایجوکیشن ءَ چلگا ہم۔ الحمدللہ تنی وقت ءَ مارا چوشیں اسکینڈلی ہم دیما نیتکا، چوشیں مارا پریشانی ہم دیما نیتکا۔ مئے وتی یک کلچر ایں، مئے کلچر ءِ توکا، مئے مذہب ءِ توکا جنیں آدمی یک مزنیں اسٹیٹس ایں۔ مارا تربیت کسانی ءَ چہ ہمے لوگ ءِ توکا دیگ بی کہ اگر تئی کرا زالبولے آئی ترا چو احترام کنگیں، چون ترا آئی ءِ گوما مدد و تعاون کنگیں، چو آئی ءَ ترا ریسپیکٹ دیگیں۔ اے مئے معاشرہ ءِ توکا ہم استیں، مئے دود و ربیدگانی توکا ہم استیں۔ و اے چیز مارا اسلام ہم تربیت داتا۔ من خیال ءَ ایشو ہی نہیں۔ منی جند ءِ جنک کو ایجوکیشن سسٹم وانگ ءَ منی واسطے ہچ پریشانی ءِ گپ نہیں۔ و اگر اول وش کہ اگر گورنمنٹ ءِ کرا وسائل ہستیں کہ علیحدہ ادارہ جوڑ کت کن، اے تو بہت بیسٹ ہیں۔ اگر نہ تو کو ایجوکیشن سسٹم ہم منی خیال ءَ بلائیں ایشو نہیں کہ آودہ مئے چک بوانا و وتی جستیں آوکیں وہد ءَ روشن بکنو۔ باز جوان۔ جی شرف دار، شروع کا لازم کو ایجوکیشن ءِ وتی پلس پوائنٹ ہستاں، بلائیں باید کہ سرکار ادارہ کا فیمیل انسٹیٹیوشن با ادارہ با بے با، بلے ما مجبور تو رہے حالات گندگیں وڑ نہیں، مطلب یک ایس بی کے چلاوہ دگہ جدا جنکانی الگ یونیورسٹی نے، یک پولیٹیکنیک الگ یک انسٹیٹیوٹ کہ فیمیلانی۔ تو اے بابت ءَ الما ما اے دے مردم ایشاں وتی اڑاں دو مسئلہ جوڑ مکا کہ بازیں جنکاں ونتا و دیم اشتاں۔ حلیمہ تو چے سرپد بے کہ بلوچستان میں پروڈیوسر ڈائریکٹر منظور ترین سوال ہیں کہ بلوچستان خاص کر کوئٹہ جنکانی، تو وت ہم ونتا، اکیڈمی ادارہ تیاری ہم کتا و تو گندگا ئے۔ جنکانی، خاص کر بلوچ جنکانی تعلیمی ماحول چونیں، جاورال چونیں، اکیڈمی و ادارہانی حوالہ چونیں، اڑ و جنجال ہستاں، مسئلہ ٹرانسپورٹ حوالہ، روگ و آہگ، دگہ مسئلہ چی انت، تو اے بابت میں سرپدی دے۔ سر، اگر مسئلہ تنی اوری سگنا فیمیلز تا بلوچستان تو اری کرے او کرے داخہ سیٹ اپ کرے داخہ صحیح اف، انفراسٹرکچر بلکہ اوور آل ایجوکیشن سسٹم نہیں صحیح اف، صرف فیمیلز تے نا، میلز تے منا فہم اند مری۔ لیکن اگر نی فیمیلز تا پاسے تو کنے لگے گا کہ اخذ کہ فیمیلز ایک پریویلیجڈ ہو بلوچستان ٹی داخہ اسٹس و مفک۔ نن کرے تے دن کے صائمہ میم پارے کہ بھئی کرے اگر نی کرے ان فارم جمع کرفیں کہ بلوچستان یونیورسٹی ہے۔ لین لمبائیں گا سلو کے مارک کرے سلو کو، لیکن کرے نی لین پرگے سکاسے کہ کرے انتے ایلو صوبت ٹی دو مفک نے لین سلوئی تمے کک۔ لیکن داڑے کرے انتے نن کان فارم تی جمع کینا چاہیں کہ نن بینک آ کانے چاہے کرے بی پی ایس سی مرے، ہراڑے ننکانک اوڑے کرے نے کل نموس نا کاریم مریرہ۔ جی۔ فیمیل نہ کرے داڑے کرے ریسپیکٹ کرے، باز پروٹیکٹڈ ای کرے، ہرا کو ایجوکیشن انگا کرے، اکیڈمیز اتیٹی یا سینٹر تیٹی خوانا نوٹک۔ اوڑے فل یعنی مارت جند نئی ذمہ داری ہے کہ بھئی فیمیل اسے ننے اودے پروٹیکٹ کرو۔ جی۔ اے ان لائن کوئی آن تکو توسنو کلاس ہو لیکن کرے نے کل نموس سیٹ تیرہ۔ جی۔ خوانیں کہ نا سپورٹ کیرہ کل ان زیادہ۔ اور یعنی کنے تو انا ہی فیل مسونے کہ بلوچستان آخس کہ کرے فیمیل ایجوکیشن اپریشیشن ملے کک داخ انتے اسے انتے ملے پکک۔ باز جوان۔ جی شرف دار اشکنو کچارو کم بے ستران بوگا فیمیل ایجوکیشن والا تو بازیں دیمروی بوتا، مطلب جنک مختلفیں پڑے توکا ہاں پی ایچ ڈی و ایم فل کنگا ہاں یا کمپیٹیٹیو ایگزام توکا ہم بازیں تیاری بوتا و پی سی ایس کتا، سی ایس ایس کنگا ہم و انتظامی پوسٹانی سرا ہم کاراں، مطلب ڈپٹی کمشنر و ایڈیشنل سیکرٹری لیول ءَ بازیں جنکاں بلوچستان ءَ کاراں تو یک جوانیں دیمروی دیما بوگا انت تو اے بابت ءَ الم ءَ مارا سوچگی ایں، فکر کنگی ایں کہ اے سفر ترنداں چہ ترند بی، گیش بی، جنکانی تعداد کچ و کسا زیادہ بی۔ کہ آ اے حساب ءَ آ دیمروی بہ کناں۔ تو صائمہ انچو کہ کمپیٹیٹیو ایگزام ءِ تیاری ہم تئی گوارا ہم کتا و کنگا ایں تو ہم وت کنگا ئے۔ شما تیاری چہ حساب ءَ ایں، وتی تیاری بابت ءَ بگو، اے جنک کس کہ فیمیل ہمانی کہ آ کمپیٹیٹیو ایگزام ءِ تیاری ہاں تو آنی بابت ءَ چے ضروری ہیں کہ آنی بابت ءَ جاورال چون آ دے، اکیڈمی و ادارہ چون آ تو میں سرپدی دے۔ سر، منی خیال کہ یک فیمیل ءَ چاہے مطلب بلوچستان ءِ ہر مردم ءَ یا چاہے پاکستان ءِ ہما کہ سی ایس ایس یا پی سی ایس ءِ یا اینی پوسٹ ءِ تیاری کنے تو منی خیال ءَ ضروری کہ آ وت تیاری کا، ایش وت قابلیت بیت کہ انٹرنیٹ ءَ یا چیٹ جی پی ٹی ءَ اے دومی بازے مطلب استے سورسز ذریعہ، استا۔ سورسز استے کہ آئی تہا تیاری بیسٹ بیت۔ اور اکیڈمی یا مطلب اکیڈمیز منی خیال ہے یک ٹائم پاس ہے یا یک گائیڈنس ہے۔ آ ترا جسٹ گائیڈ کنے کہ چون چون تئی مطلب سبجیکٹ بی یا چون چون تو کنے۔ بلے انسان وت انچو قابلیت بیت اور کمٹمنٹ بھی کنے گیا۔ جوڑ کنے کہ آ وت تیاری کا۔ پرچہ کہ اکیڈمی یک کورس یک مطلب انچو داتا۔ بٹ بی پی ایس سی یا سی ایس ایس ان ایکسپیکٹڈ پیپر ہے۔ تو منی خیال ہے کہ اکیڈمیز مطلب یک زر ضائع کنانی ذریعہ ہم است، ہاں۔ اور دومی یک سبجیکٹ گائیڈ کنے۔ ہاں۔ اور انسان وت تیاری کنا اور مطلب منی خیال کہ مین سورس کہ ما ایشی ءَ ہاں۔ تیاری کنا چیٹ جی پی ٹی ہے، ہاں۔ آ to the point speak کنے۔ ہاں۔ اور دومی کہ چیٹ جی پی ٹی ہم منی مطلب کئی مسئلہ یا ہم کئی ہاں۔ تیاری مطلب حل بیت۔ بس۔ تو منی خیال، as compare to academy، چیٹ جی پی ٹی اور نیٹ کرے زیادہ مطلب بیسٹ ہے ہاں۔ As compared to academies. باز جوان۔ جی شرف دار اشکنوک و چاروکاں۔ لازم اکیڈمی ادارہانی وتی، اے صائمہ وتی خیال ہے، بلے ما آئی اتفاق نہ کناں۔ مطلب اکیڈمیانی وتی پلس پوائنٹ استاں، آئی ماحول، آئی انوائرمنٹ، بلے اے گپ ءَ مناں کہ جند ءِ کمٹمنٹ لوٹی، وتی تیاری ہم اہم ہے کہ ایوکا اکیڈمی وجہ تو وانت نہ کنے، تئی وتی جذبہ بھی، او ادارہ کجام بھی، کالج بھی، یونیورسٹی بھی، ادارہ بھی، انسٹیٹیوشن بھی، او ترا ماحول پیدا کن، ترا گائیڈ لائن کن، آئی تو رول وتی جاگہ استیں گوں، بلے آئی مقصد اے نہیں کہ تو ایوکا اکیڈمی ءَ پیسہ خرچ کنے، بس ما وت اکیڈمی ایڈمیشن زرتا پی سی ایس مکناں، اے ہم ممکن نہیں۔ آئی وتی جذبہ، وتی چیز لوٹی گوں۔ تو اے بابت ءَ الم باگ تیاری استیں۔ منیر صاحب، بلوچستان ءَ خاص کر فیمیل ءِ ایجوکیشن ءِ یک اہمیت اے واسطہ استیں کہ مئے کرا ہر وقت موقع باز استیں۔ مطلب، اے وقتی بوتگ کہ درآمد بوتگاں، استاد بوتگاں، گرلز کالجاں یا میڈیکل آفیسر بوتگاں، بلے ہنگا مطلب جنک اگر تعلیم حاصل بکاں یا وان بکاں یا کمپیٹیٹیو ایگزام بکاں تو آ ایڈجسٹ بھی۔ اے تو بابت سرپدی دے۔ ہاں، مہربانی، زاہد جان، منی یک اسسمنٹ ہے، منی یک سروے ہے، چونکہ منی یک ایکسپیرینس ہے لانگ ٹرم ہے کہ ما جوستن دیر گو ایجوکیشن ہمگرنچوں، ما بلوچستان ہر ڈسٹرکٹ رواں، وتی مینجمنٹ چاراں، ایجوکیشن ڈپارٹمنٹ ہے، اسکولانی مینجمنٹ چاراں۔ ما اے گپا بالکل ہیزیٹیٹ نہ کناں، اگر بگوشاں کہ ہر جاگہاں کہ ما جنین زہگاناں یا جنین آدماناں زالبوناں موقع داتا، آہانی مینجمنٹ ہاں، شرتر بوتگ۔ ایز کمپیئر ٹو اگر ما میل سائیڈ ءَ بچاراں بہتر ءَ، شرتریں لیڈر ہم جوڑ بوت کناں اور بہتر لیڈر ہم اور مینیجریل اسکلز جنین زہگانی توکا یا زالبورانی توکا گیش ہستن۔ اے جوستیں ما بایسڈ آں اور کمو جوستیں ما نزاناں چے مسئلہانی شکار آں کہ ما فیمیلز آں ناں دیما آہگ نیلاں۔ تو منی اگر خواہش ہمے بہ بی کہ ما اگر ایجوکیشن ڈپارٹمنٹ ءَ نہ صرف بلکہ کمپیٹیٹیو ایگزام، آئی سی ایس ایس گوشے یا پی سی ایس گوشے یا کہ اسکلڈ بیسڈ ایجوکیشن آہانی توکا یا کہ جنرل ایجوکیشن یا میڈیکل ایجوکیشن یا انجینئرنگ ایجوکیشن، ہر چے ایجوکیشن کہ ہست ہیں، آودن کہ ما زالبولانا موہ داتا، آ زالبولاں وتر ثابت ہم کتا، وتر پیش ہم داشتا کہ آہانی توکا چنچو ٹیلنٹ ہستیں، چنچو صلاحیت ہستیں، آ چنچو دیما شت کنا، چنچو دیمروی کرت کنا۔ بلے انفارچونیٹلی ما فیمیلانی گما ہر وقت جینڈر بائسڈ بوتگا۔ ما آہانا ایکولی ٹریٹ نہ کتا، من چونکہ ساری گو ما صرف وتی ایٹیچیوڈ آنا کم و باز چینج بیاراں۔ ایٹیچیوڈ آنی توکا کم کہ اگر ما وتی بیہیویئر توکا چینج بیاراں کہ بھئی ہمینچو حق کہ مئیگ ءَ، ہمینچو ہیومن رائٹس ءِ ہما حقوقانی اگر حوالہ بچاراں، ما پاکستان کانسٹیٹیوشن ءِ حوالہ بچاراں، پروونس ءِ ما ہما ایجوکیشن کمپلسری ایکٹ ءِ حوالہ بچاراں، مئے گو آہانی کہ رائٹس یکاں، اگر ما ایکولی آہانا ٹریٹ بکناں، آہانا موہ بدیاں، انو بچار، بازیں تئی بلوچ زہگ استاں، ہاں، سی ایس ایس ہم کتا، پی سی ایس کتا، آ پوریں ڈسٹرکٹاں چلائینگا، ہاں، پوریں ڈپارٹمنٹاں توکا ایز ایڈیشنل سیکرٹری، سیکرٹری ہم استا، انڈسٹریز آ ساری یک زالبولی چلائینگا ہت سائرا تا، آئی بہترین اندازی چلائینتگا، ایجوکیشن ڈپارٹمنٹ آ ایڈیشنل سیکرٹری بوتا اور مختلفیں زالبول استاں، آ شریں ہما ایگزالٹڈ پوزیشنانی سرا کار آہاں، شریں ڈاکٹر آں۔ اور منی خیال ءَ زالبولانی توکا ٹیلنٹ ءِ کمی نہیں، آئی ءِ توکا کانفیڈنس لیول ہم ماشاءاللہ باز بوسٹ اپ ہیں۔ آ دیما ہم شت کت کناں، شر کار ہم کت کناں، لیڈنگ رول ہم زرت کت کناں، مینیجریل اسکلز آہن توکا ہستیں۔ صرف یک چیز یہ کمی ہے کہ آہاں ما موہ دیہگا نہ ہیں، آہاں باید جو سے ما، شما، چاگرد، سوسائٹی، سیول سوسائٹی، سرکار ما درو زالبونانا موقع بدیاں کہ آ دیما بیاہاں، آ ہم وتی ٹیلنٹ آ را شو بکن، وتی ٹیلنٹ ءِ بنیاد ءَ میرٹ بیسڈ آ دیما برو۔ باز جوان۔ جی شرف دار اشکنوکاں، لازم صلاحیت قدرتی، انسان ءِ قدرت نیمگا چے، پرچہ قدرت طاقت ہے، قدرت انسان ءَ کہ ہر وڑیں صلاحیت داتا، ہر مردم ءَ جدا جدا صلاحیت گوں۔ تو جنین ہم ہما وڑیں صلاحیت داری انچو کہ مردین داری، بلکہ ذمہ داری مظاہرہ گیشتر کن، احساس ذمہ واری زیادہ است، تو اے بابت ءَ باید فرق و تفاوت مہ بی۔ مئے پروگرام ءِ مقصد ہمیش انت کہ باید جنین ءَ ہر وڑیں موقع دیگ بیت، تو اے بابت ءَ الم ءَ مارا چارگ کپی۔ علی مان چونکہ جنکانی ایجوکیشن ءِ گپ بوگا ہیں، بلے مئے سوسائٹی توکا جنکاں پنچمی جماعت ءَ یا بعض جگہ ہشت جماعت ءَ یا میٹرک ءَ بعد انچو کہ من منیر صاحب ءَ ساری جست کو، بل تو وتی خیال ءَ بکن کہ آئی ءَ جنک ءَ تعلیم ءَ چہ دور دارگ۔ بلے باز انچیں مات پت ہستن، شما اے وت کہ شمارا مات پت اجازت داتگ کہ تعلیم حاصل بکنے و دیما روگ ءَ، تو باز دارنت، آئی نقصان چی بوت کن؟ و بازیں پدا احساس کمتری ہم تہا باں و پدا آہانی موقع ہم وقت گوزی رو، تو اے بابت مئے شرفدار سرپد دیں۔ سر، اسٹ تو کرے وجہ دادے، اگر کرے آٹھویں جماعت دان تو کنے ایرا انتی نظر بریڈ۔ آٹھویں جماعت ہم پد اسٹ تو کرے مسن تے دا وجہ خوانف پس پہلے تو پاورٹی ہے۔ جی۔ داڑی کرے اسٹ اس ایرا وقت نہ کرے ایرا اوتی میسر مفک۔ او تیرا چناغ اخس تعلیم خرچ کننگ کیرہ۔ اوتے کہ لازمی ہے، دنکہ سر پارے کہ ایس ڈی جیز نا ویژن 2030 اسکان کرے اوتے اگر نن اپلائی کین جینڈر ایکویلٹی، ایجوکیشن اور پہلا پہلا ای تے پاورٹی ختم کننگ۔ اسے بندغ اسے نا کرے پاورٹی ہے، او کرے ارا وقت نا روٹی میسر افتا، او کائکک چناتے تینا اراکن تعلیم ایتنگ کیکک۔ تو اوکے گورنمنٹ اور این جی اوز اتے پبلک پرائیویٹ پارٹنرشپ اوکے باز لازمی ہے۔ ارٹمیکو ہیت سوچ مچے بیکورڈ مسونے۔ الٹریسی ہنداخہ مسونے، سوچ باز بیکورڈ مسونے، تو او سوچ ءِ ننے مونا اتوئی تمک۔ تو ننے ہندنو ماڈلز، ہندنو آئیڈیلز کرے جوڑ کروئی ءِ اور کرے مخلوق نا مونا اتوئی ءِ تاکہ کرے اوتے فالو کیر اور تینا مسن تے خوانفنگ ءِ شروع کیرک۔ دنکہ کرے اگر کرے اکثر پارہ کو ایجوکیشن ء انت کیرے تو 88 صحابہ کرام ء انکلوڈنگ ففتھ کیلف حضرت عمر بن عبدالعزیز، اودے حضرت عائشہ خوانفے کہ او ہم کرے فیمیل اس اسکہ، 88 صحابہ ء خوانفے اور ایلو ہیت حضرت نفیسہ، حضرت امام شافعی، حضرت نفیسہ نا کرے ایلو انت اسکہ، شاگرد اسکہ۔ تو فیمیل اور میلز تیٹی دا ہیت ء ہریرہ کہ بھئی کرے او خوانرہ، خوانفپسہ، میلز تے تو خوانفپس، اور سر دنکہ پارے کہ داڑے وسائل کم ء۔ داڑے کرے یعنی سیپریٹ ایجوکیشن سسٹم کرے فیمیلز تے کہ جوڑ مفک، تو پہلا ننے سوچ ء، اپروچ ء کرے تینا کرے صحیح کروئی ء، اودے صحیح ڈائریکشن ایتوئی ء۔ معاشرہ ٹی اسہ بدلاو اس اتوئی ء، اوڑان پد ہی نن کرے صحیح کرے مون ہننگ کینہ، فیمیلز تا ایجوکیشن ء کرے پروموٹ کننگ کینہ۔ باز جوان۔ لازم، شرفدار اشکنوک و چاروک ہم۔ انچو کہ غریبی و نیزگاری اہمیں گپے، لازم وسائل کمی استیں، مردمانی جنجال و جنجال زیادہ ہیں۔ تو ریاست ذمہ داری ہیں کہ آ مردماں روزگار سہولت بداں یا آہانی معاشی یا مالی حالت بہتر گہتر بکن کہ آ لاپ درد و تکلیف در بیاں و چکانی تعلیم نیمگا برواں۔ تو لازم چک، پنچ شش چک باں، تو لازم آہانی درستانی ایجوکیشن کنگ کسانیں تنخواہ گوں بوت نہ کن۔ تو اے سرکار ریاست ذمہ داری ہیں۔ بلے بازا زر ہست، سہولت ہست، آسراتی ہست، آ ہم چکاں تعلیم نہ داں، بچکاں ہوں نہ داں، جنکاں ہوں، آہانی ہچ نوبت نہ اتیں۔ تو اے بابت ہلما بعدیں مارا فکر کنگی کہ دنیا تو شتریں انویسٹمنٹ یا زرکاری تعلیم ہے۔ یا ادا تعلیم سر زرکاری کنے یا زر خرچ کنے تو آئی حیثیت گیشتریں۔ تو سماجی حوالہ ترقی کنے، شعور زانت حوالہ برز روے، تو خود کفیل بے، وت جل بے، بلے بنسبت دگہ حوالیاں بزنس و کاروبار کنگا۔ شرفداریں اشکنوکا، سرحال مزن ہے۔ بلے ما نوں ہما نندوکیں مہماناں نیمگا رویں کہ آ لس مردماں کہ مئے مراگش ء چارگا، ہما مات و پت، ہما گوار، ہما برات کہ آ وتی جنکاں تعلیم ء دارگا ہاں یا آ سرپد بوگاں کہ جنکانی تعلیم ء نقصان ہستیں، تو آ اشانی ریکویسٹ یا دزبندی چی بوت؟ تو صائمہ، تو لس مردماں، ناظرین ء یا چاروکاں چے گوشے کہ آ جنکانی ایجوکیشن ء حوالہ موٹیویٹ بواں، دیما بیاہاں؟ تو شروع کن، پدا ما واجہ جست کن۔ جی۔ سر، یک انچو استے کہ مطلب بازے انچو گوشتہ کہ اگہ مطلب میٹرک کتا جنے تو ایشیا مطلب سوچ انچو نے کہ ایشیا سور دا۔ ہاں۔ پدا مے بی اے وتی نام خراب کئے، انچو باز کانسیپٹ استے۔ تو اگہ انچو تئی سوچ استے بازے معاشرے یا چاگردے تو وتی جنینے انچو تربیت کا، انچو وتی جنک ء بچک ء تربیت کا کہ اے تئی مطلب صحیح راستہ ء، اے غلط راستہ ء۔ ہاں۔ تو آ وت مطلب تپاوت کنے کہ چون بیت، صحیح راستہ چے اور غلط راستہ۔ تو منی خیال بازیں جنینے انچو منی وت پت آ گوشتہ کہ تئی عزت اور تئی قوم عزت تئی دست ء۔ ہاں۔ تو مطلب انچو وانے کہ تئی قوم عزت اور تئی وتی عزت خراب نہ بی۔ سو مطلب، ہمیش سوچاں ما دیمروی کتا و تعلیم حاصل کتا۔ منیر صاحب، نوں وھد کم انت، تو لس مردماں چے ریکویسٹ دزبندی کنے، پدا علی موتی گپا، جی۔ اچھا، من اے گوشاں کہ منی چار چکاں، ہاں۔ اگر دو جنیں زہگاں، دو بچکاں، ہاں۔ اور ما روڈا روگاں ہم، منی گاڑی اگر خراب بو، منا، ہاں، گاڑی دکہ دیگی۔ جی۔ تو فزکس گوشی کہ اگر انرجی یا فورس یا ہمینچو گیشتر کہ تو یک چیزے ءَ را دکہ دیگ لوٹ ئے، تو ہمینچو گیشتر اود ءَ ترا فورس ءِ ضرورت بی، انرجی ءِ ضرورت بی۔ اگر ما وتی دوئیں جنین زہگاں ءَ بگوشیں کہ شما دکہ مہ دیو گاڑی ءَ، منی بچکیں چکے صرف دکہ دیاں، آہانی دکہ دو مردمیگیں، آ گاڑی دکہ دیگ نہ بی۔ اگر ما وتی چاریں چکاں ءَ بگوشیں کہ ما شما چاریں چکے گاڑی ءَ را دکہ دیاں، گڑا نوں اے گاڑی دیما روت انت۔ تو ہمے وڑا معاشرہ ءِ ترقی ءَ، چاگرد ءِ ترقی ءَ، ہند ءُ ہنکینانی ترقی ءَ، ملک ءُ قوم ءِ ترقی ءَ، اگر ما صرف گوشن کہ گوں ما بچکیں زہگاں، گوں مردینانی گوں ما اشی ءَ را ترقی دیاں ءُ دیمروی کاں، اے منی خیال ءَ پاسیبل نہ انت۔ مارا ہنی تو مختصر بوتی، مختصر۔ سر، ای انا ہی میسج اتنگ کیوے کہ کرے اینو ننا نیاڑیک اگہ کار ایلو تا اراتیٹی رزان سلرک، اوڑان زیادہ بہتر ہے، اوڑان زیادہ بہتر ہے کہ نن اوتے ایجوکیشن اتن، اسکل ڈیولپ کینک اور کرے اوتے مون اتن، بجائے دانا کہ کرے او کار اراتیٹی خوار مریر یا کس انا مون دو پھیلائفر، اور کرے تینے انتے سیلف ڈیپینڈنٹ، اوتے انڈیپینڈنٹ کننگ اکنامک